Sunto som aj barjardo te avel o anav le Jezusosko. Me bušav Gjino, aj sim anda e Amerika, anda Houston, Texas, mangav te naisiv le Devleske para o pastor Ricardo, kaj thodja leske o Del te kerel o Šalom desupanč. Pe leski gloria te avel o barimos. Adžes mangav te fulavav tumenca so kerdja o Del manca aj muře familiasa. Muři cinoři arakhadili maj anglal de sar so trobulas. Aj ande džes nasvajli, de sas zurales. Sas te našavas la kaj špita, kote kaj sa le doktorja dine ande peske bal, či džanen so te keren. Musaj sas te akharen kaj ka aver špita, kaj aven doktorja maj bare. Kote kana areslem ka aver doktorja, phanade o vudar, aj či maj dikhas la cinořa, kote kaj či djam ande amare bal, aj či džanas so te keras. Nakhel jekh vremja, aj inkljel o doktoro aj phenel: Manuša, či šej desa nasvali la, či pačav ke si te nakhel e rjat. Me kothe dikhav pe leste, phenav leske: Manuša, si jekh doktoro, kaj si opral pa tute. Vov bušol Jezus, aj lesko anav si o vazdino. Ame les bararas, ande leste pačas. Atunči dikhel o doktoro pe mande aj phenel: Manuša, maj palal ande rjat me amboldav. Ljam ame te vazdas řudžimos, aj phendjam: Devla, tu san o doktoro opral pa sa le doktorja. Devla, adžes čiro anav vazdas, aj preznajis. Kotar maj ande rjat avili jekh phej ande soba, kaj si cinoři, aj phenel: Tume či dikhen so džal pe ande kača soba? Lel tumari bori, phenel: Niči, so si? Si duj angelurja kaj vudar, aj jekh ka šero ča šako. Na dara ke či šej sastili ando anav le Jezusosko. Pe teharin avel o doktoro godo kaj phendja amenge ke muři šej či si te nakhel e rjat, aj phenel mange: Manuša, či cinoři kaj andjan arači, naj kaj dikhav me adžes. Kača cinoři kaj si ande soba sar aver manušni. Mišto la i sastila. Phrala, phejo, adžes so mangav te phenav tumenge si, ke kana areses, san perado, o Jezus lo kote aj avel, aj vazdel tut. Vov si o skepitori, vov si o doktoro, vov si kaj lel anglal pa sa. De čo trajo leste, džin maj e Biblija, rode les maj but, dža kaj khangiri, aj rode maj but anda leste, ke ferdi vov si o trajo, o čačimos. Čačes mangav te naisiv zurales kao pastoro Ricardo, kaj dja ame kača oportunidad te fulavas tumenca o čuda, o testimoni kaj kerdja o Del muřa šasa, ke kana samas maj perade, o Del avilo aj vazdja ame opre. Phrala, phejo, mangav te naisiv tumen kaj thode kan, inkerdjon zurale ando Del. Ašen Devlesa. Amen.